Watla ka sorkar jylla kam pat pynbna ïa ki tarik lane ïa ki bnai ban pynlong ïa ki election MDC hapoh ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, bad shapoh ka Jaintia Hills Autonomous District Council, JHADC. Hynrei ki political party bapher bapher kiba don hapoh ka jylla Meghalaya ki la khih khongre na ka bynta ban wad ïa ki kyrtong na ka bynta kane ka election MDC kaban sa long noh shen ha une u snem 2025. Kumba ka long mynta, ym dei tang ka seng VPP, kata ka Voice of the People Party, VPP, bad ka National People Party, NPP, kaba la dep ban pynbna ïa kita ki candidate na ka bynta ka MDC elections shapoh ka KHADC bad JHADC. Na ka liang jong ka seng Voice of the People Party, VPP, ka la dep ban pynbna lut ïa baroh ki kyrtong hapoh ka KHADC bad JHADC na ka bynta ka election MDC. Katba na ka liang jong ka seng NPP ka la dep ban pynbna ïa baroh 29 tylli ki constituency hapoh ka JHADC bad 18 tylli ki constituency hapoh ka KHADC. Napoh ka Nongthymmai constituency, na ka liang jong ka seng National People Party, NPP, kaba bat ïa ka bor synshar hapoh ka sorkar jylla, ka la sei da u CEM ba mynta jong ka KHADC, kata u Bah Pynïaid Sing Syiem. Katba na ka liang jong ka seng VPP ka la sei da u Bah Winston Tony Lyngdoh ban ïakhun pyrshah ïa u CEM ba mynta jong ka KHADC, u Bah Pynïaid Sing Syiem. Ka jingïakhun hapoh ka Nongthymmai constituency ha kane ka kynti ba mynta na ka bynta kane ka elections MDC jong u snem 2025 kan long kaba itynnad haduh katta katta, namar ba u kyrtong jong ka seng VPP, kata u Bah Winston Tony Lyngdoh, u la dep ban ïakhun teng ïa ki elections MLA jong u snem 2023. Bad kumta ki paidbah ki la kham ithuh ïa une u kyrtong jong ka seng VPP. Bad kumjuh ruh na ka liang jong ka National People Party, NPP, ka la sei da u CEM ba mynta ka KHADC, u Bah Pynïaid Sing Syiem, uba la jop ïa ka elections MDC, uba la jop teng ïa ka elections MDC. Kum ban shu pynkynmaw ba u Bah Winston Lyngdoh u la ïakhun ïa ka elections MLA jong u snem 2023 na ka seng Voice of the People Party, VPP. Hynrei u khlem poi sha ka thong. Kum ban shu pynkynmaw ba u Bah Pynïaid Sing Syiem ruh u la dep ban ïakhun ïa ki elections bad u la jop ïa ki elections napoh ka Sohryngkham constituency. Hynrei hadien ba la pynbeit thymmai ïa ka jingbhah ïa ki constituency hapoh ka KHADC bad JHADC, na ka liang jong u Bah Pynïaid Sing Syiem u la rai ban ïehnoh ïa ka Sohryngkham constituency bad ban leit ban ïakhun pat napoh ka Nongthymmai constituency. Ka jingïakhun kan long kaba itynnad, hynrei ha kaba khatduh ka rai ka shong beit ha u paidbah. Sa ai ki comments jong phi, mano ban jop ïa kane ka elections MDC napoh ka Nongthymmai constituency.